Shvngbe gvsvng pà mvrá shóngshø̀ng we pèmè vnvm vchvngmaq, dèni vrá dvkvt pvlacè nvnggùn lushìlv́m gvray mòngkà Luka dvbùshv̀ng mòngkà 17 tut 26 ciq kèní 37 ciq høq tashìlv́m wàí. Yesu tín dvkvt dì daq we, Nowa angni taq kadø í yv̀ngì nìnø vsvng angcè pè ngà angni taq gø welòng dø tiqdvchá í daqe. Nowa nø shø̀ chø̀m dø̀ng vdòng svng zv́ngshì v́m mì høq, angmaq nø v́m nø aq nø, zø̀mì lushì nø, zø̀mì shvrúng v́m nø wáshì dvgvp tìnv̀m zøl lúngì weí angmaq shvngbe svng shvmv́ng bǿà. Lot angni taq kadø í yv̀ngì nìnø wedøni í daqe. Wedvgvp gø angmaq nø v́m aq nø, wv̄nshì nø, nv̄m v́m nø, kvt nv̄m nø, chø̀m wáshì nø v̄l yv̀ngì. Wedø ínìgø Lot nø Sidon wamà kèní búngá mìni taqni muqlàng kèní svmi nvng gan dvzaq daqà weí angmaq shvngbe vkvt yv̀ngì. Vsvng angcè pè dvtánshì daq we angni taq gø wedø tiqdvchá í longe. Weni taq chø̀m vdv̀m lap vl gǿ nø chø̀m vdòngø v́l laò we ang dvrèrì lushìlv́m laq mvlashì, hv́ng rvmá taq vl rì gø chø̀m svng laq mvlo. Lot ang chø̀mè kadø í yv̀ng lòng svng dvdvm nvshvtnøng vdè. Gønshaq svng chv́ngshì mvyǿ gǿ nø gønshaq vmvngv̄me. Ang gønshaq mvmapáshì gǿí nø gønshaq shvlut we lún lóngòe. Ngàí v̄lvt nìni weyvt yøprà tiqlòng taq vsvng vní gǿ v́l nìnø tiq gǿ svng vbun bǿò nø tiq gǿ svng nø lv̀ng ráòe. Svmaré vní mè tiqdø luklv̀ng jøk v́m dvgvp tiqmè svng vbun bǿò nø tiqmè svng nø lv̀ng ráòe. Rvmá hv́ng taq rvngàré vní pè vl we tiq gǿ svng nø vbun bǿò nø tiq gǿ svng nø lv̀ng ráòe a lòe. Wekvt coqcv́nrìí ang svng, Vkangpèá, yvdv́ngte nø kayv́ng í longe a lòe. Angí angmaq svng, shì vnvng kayv́ng vyv́rshì nìnø lv̀ngdø̀m mèrì gø weyv́ng svng ni mvngūshì daqe a lòe. Yamungkà taq kèní dèni vrá dvkvt dvdvm vjv́ngnv́m nø kangpe Yesu tín dvkvt ngòrdvgùng nvng tuq ra we angni svng vdèò lvpat yv̀nggùng kangpe Yesu tuq ra we svng Nowa nvng Lot angni taq kadø í yv̀ngì nìnø vsvng angcè pè angni taq gø welòng dø tiqdvchá í longe wa nø dvshvt we íe. Gvrayí nø nøngmaq svng èmv́n we nø rvgaq mvdv̀mø cúnshì we rvtø̀ taq døngku tiqrvp nvng gø cúnshìlv́m dvgá ang bv̀nlì ang dv́ngdv́ng taq kèní dvzaqshì nø cúnshìlv́m nà muqlàng zaqshøp vpvtlv́m dvpvt tvlú dvgǿshìlv́m angò ngòrdvgùng nvng angò móngdàn taq tiqdø mvngūshìlv́m dvpvt èmv́nshà we íe. Nøngmaq pv́n vshvt rà we dang nø shødǿng vlēv̄m mèpvng wa rvmá dushì we nø laq mvbøn laq mví. Vsvng gǿ vrv̀m nø muqlàng zaqshøp vpvtlv́m dvpvt dvzaqshì ràe. Gvrayí zi we vkwé vyé svng nøngmaqí dvcǿmlv́m laq mvwàì. Vrá dvkvt lúnlv́m nø rvzaqe. Nøngmaq rvcv́ng cèrì íshà dø tiqdvchá ngv̀nshaqí dvløt we svmi móngdàn taq dìlv́m tvle nø gvrayò angò dvgùng nvng byó vtv̄ng we angò móngdàn zaqshøp vpvtnv́m dvpvt dvzaqshàí. Lv̀ngdø̀m mè angni nø kadø í longe wa nìnø shì vnvng kayv́ng vyv́rshì nìnø lv̀ngdø̀m mèrì gø weyv́ng svng ni mvngūshìe wa dø tiqdvchá cv̀mrì terì shvngbe nø shìlv́m wa íe. Wervt nøngmaq rvtøq vrv̀m dvzøp dvgǿshàe nø v̀llv́m vchvknge. Gvrayí dvrá dvrà daq we angni taq vsvng gǿ vrv̀m nø shvla we nvng màshvla we shvngbe svng dvrá dvràlv́m í daqe. Wervt nø nøngmaq shvngbe nø shvla we dang taq ripmì nø rvtøq vrv̀m taq pv́n vshvt nø v̀llv́m wàí. Mungkà tánøng we pǿ we pèmè vnvm chvngmaq shvngbe mvdv̀m gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq. Shvngbe kaq svng oqà.